ڈرگ کوئین انمول عرف پنکی دے جسمانی ریمانڈ تے فیصلہ محفوظ۔ جوڈیشل مجسٹریٹ دی عدالت کجھ دیر وچ فیصلہ سنائے گی۔ منشیات فروش پنکی نوں کراچی دی عدالت وچ پیش کیتا گیا۔ ملزمہ دا اپنے اتے عائد الزامات توں انکار۔ آکھیا، مینوں لاہور توں پھڑ کے لیائے نیں، 20 دن توں اٹھایا ہویا اے۔ مقدمات وچ پھسایا جا رہیا اے۔ زور زبردستی نال لوکاں دے ناں کہلوائے جا رہے نیں۔ آکھیا جا رہیا اے، جیہڑے اسیں ناں دس رہے ہاں، اوہناں ساریاں دا ناں لؤ۔ تفتیشی افسراں دی ملزمہ دے جسمانی ریمانڈ دی استدعا۔ ملزمہ دے وکیل دی جوڈیشل کرن دی استدعا۔ منشیات فروش انمول عرف پنکی نوں چہرہ ڈھانپ کے سٹی کورٹ لیایا گیا۔ پنکی دا عدالت پیشی دے دوران شور شرابا، پولیس اہلکاراں دی موجودگی وچ دھکم پیل۔ ملزمہ نے آکھیا، میرے خلاف جھوٹے مقدمات بنائے گئے، تشدد وی کیتا گیا، میرے خاندان نوں نشانہ بنایا جا رہیا اے۔ تفتیشی حکام دا کہنا اے، ملزمہ پنکی دے 11 مقدمے وچ ریمانڈ دی استدعا کیتی جاوے گی۔ 11 ریمانڈ پیپرز وچ چھ مقدمات گزری، چار درخشاں تے اک ایس آئی یو پولیس کے شامل۔ ملزمہ تے 2021، 22 تے 25 دے مقدمات نیں۔ ملزمہ سارے مقدمات وچ پولیس نوں مطلوب سی۔ 2025 دے مقدمے وچ رائیڈر نوں گرفتار کیتا گیا سی۔ بھارت کھیڈ وچ فیر سیاست لے آیا۔ آئی سی سی دا اجلاس دبئی دے بجائے بھارت وچ بلا لیا۔ اجلاس بھارتی شہر احمد آباد وچ ہووے گا۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی وی اجلاس وچ مدعو۔ ورلڈ ٹیسٹ چیمپئن شپ دے فارمیٹ وچ تبدیلی سمیت اہم امور تے مشاورت ہووے گی۔ زمبابوے، آئرلینڈ تے افغانستان نوں وی ٹیسٹ چیمپئن شپ وچ شامل کیتے جان دا امکان۔ ذرائع دے مطابق محسن نقوی دی آئی سی سی میٹنگ وچ شرکت وزیراعظم دی منظوری نال مشروط۔ ایران اتے فیصلہ کن حملہ پاکستان دے کجھ بہت چنگے لوکاں دی درخواست اتے روکیا۔ اوہ شخصیات ایران دے بہت نیڑے نیں۔ اوہناں نے آکھیا، تسیں رک جاؤ، اسیں ڈیل کرا دیواں گے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ دا امریکی ٹی وی نوں انٹرویو وچ انکشاف۔ آکھیا، جدوں ہر وار اوہ ڈیل کردے نیں تے اگلے دیہاڑے انج لگدا جیویں ساڈی گل بات ہوئی ہی نہیں۔ ایہناں دے نال کجھ مسئلہ اے، اصل وچ اوہ پاگل نیں۔ ایران دی دلیرانہ مزاحمت نوں ملک مزید مضبوط بنا دتا۔ امریکہ دا مقابلہ کرن لئی مزید مضبوط تے تیار آں۔ ایرانی سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنہ ای دا بیان۔ آکھیا، امریکہ تے اسرائیل نے ایران اتے حملے کیتے۔ دشمن دی جارحیت دے خلاف جدوجہد وچ پوری قوم متحد اے۔ سربراہ پاسداران انقلاب محسن رضائی نے آکھیا اے، نویں ورلڈ آرڈر دی تشکیل وچ امریکہ نوں مرکزیت حاصل نہیں۔ بدلدی عالمی صورتحال وچ ہن امریکہ مرکزی حیثیت کھو چکیا اے۔ صدر ٹرمپ دے دورے دے بعد چین ایران توں پچھے ہٹن لگ پیا، اقوام متحدہ وچ امریکی مندوب مائیک والٹز دا دعویٰ۔ مائیک والٹز نے آکھیا، چین نے ایران دے جوہری ہتھیار نہ بنان توں اتفاق کیتا۔ چین آبنائے ہرمز اتے ٹول ٹیکس نہ لان اتے وی متفق اے۔ اقوام متحدہ وچ چین دے سفیر نے آکھیا اے، ہرمز توں متعلق سلامتی کونسل قرارداد دا متن تے ویلا مناسب نہیں۔ دوواں فریقاں نوں نیک نیتی اتے مبنی مذاکرات تے آمادہ کرنا چاہیدا اے۔ موجودہ حالات وچ قرارداد منظور کرنا مددگار نہیں ہووے گا۔ نائب وزیراعظم اسحاق ڈار دا ازبک وزیر خارجہ بختیار سعیدوف نال ٹیلیفونک رابطہ۔ پاک ازبک تعلقات تے خطے دی مجموعی صورتحال اتے گل بات۔ ازبک وزیر خارجہ نے امن دے فروغ لئی پاکستان دے مثبت کردار نوں سراہیا۔ دوواں رہنماواں دا باہمی رابطے برقرار رکھن اتے اتفاق۔ پیٹرول تے ڈیزل 5، 5 روپے فی لیٹر سستا۔ پیٹرول دی قیمت 409 روپے 78 پیسے ہو گئی۔ ڈیزل دی قیمت 409 روپے 58 پیسے تک آ گئی۔ پیٹرولیم ڈویژن نے نوٹیفکیشن جاری کر دتا۔ پنجاب دے بعد سندھ وچ وی کاروباری اوقات دی پابندی ختم۔ دکاناں، مارکیٹاں، شاپنگ مالز، ہوٹلز، ریسٹورنٹس نوں مقرر کردہ بندش دے اوقات توں استثنیٰ۔ سینیئر وزیر سندھ شرجیل میمن دا آکھنا اے کہ فوڈ آؤٹ لیٹس تے شادی ہالز نوں وی مقررہ بندش دے اوقات توں استثنیٰ دتا گیا اے۔ کاروباری مراکز معمول دے مطابق اپنے اوقات کار جاری رکھ سکن گے۔ وزیراعلیٰ پنجاب مریم نواز کل آذربائیجان دے دورے تے روانہ ہون گیاں۔ وزیراعلیٰ مریم نواز آذربائیجان دے صدر نال ملاقات کرن گیاں۔ وزیراعلیٰ پنجاب آذربائیجان وچ خصوصی اسٹیٹ گیسٹ ہون گیاں۔ باکو اولمپک اسٹیڈیم وچ ورلڈ لیڈرز سمٹ توں وزیراعلیٰ مریم نواز خطاب کرن گیاں۔ صحت مند معاشرہ ترقی یافتہ قوم دی بنیاد بندا اے۔ صحت دے شعبے وچ سرمایہ کاری ویلے دی ضرورت اے۔ سپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان دا تقریب نال خطاب۔ آکھیا، صحت، تعلیم، تحقیق تے سرمایہ کاری قوماں دی تقدیر بدل دیندی اے۔ پاکستان میڈیکل کمیونٹی نے دنیا بھر وچ اپنی صلاحیتاں دا لوہا منوایا۔ قومی ٹیم لئی ٹیسٹ سیریز بچان دا مشن۔ پاکستان تے بنگلہ دیش دوجے ٹیسٹ میچ وچ آمنے سامنے۔ بنگلہ دیش دے اٹھ کھڈاری پویلین لوٹ گئے۔ کپتان نجم الحسین 29 رنز بنا کے محمد عباس دا شکار بنے۔ تنیز حسن 26، مشفیق الرحمان 23، مومن الحق 22 تے مہدی حسن 4 رنز بنا کے آؤٹ۔ محمود الحسن کھاتا نہ کھول سکے۔ محمد عباس نے تن، خرم شہزاد نے چار تے ساجد خان نے اک کھڈاری نوں آؤٹ کیتا۔ تے ملک دے بیشتر علاقیاں وچ موسم گرم تے خشک۔ سندھ تے بلوچستان دے بیشتر علاقے گرمی دی لپیٹ وچ۔ محکمہ موسمیات دے مطابق بالائی کے پی، پنجاب، شمالی بلوچستان، جی بی تے کشمیر وچ بارش دا امکان۔ چند تھاواں اتے ہنیری تے گرج چمک نال بارش متوقع۔